Chi ta be un ba mi so wi ban shok bang ngi ngon wang sa nyi ko shang ga. 2022 san December 14 nyi. Laiza ti wi mai sai wa dang ngi lu dang be le ngo kore ti sumlut mai shit kyo elo brang le. Akui shit kyo elo ra wa lu dang be ge. Namsan kong da wa yam ma, majan dut e tang, so shang 10 yu e wa biu 30 yu jan biu nye lu dang. Kut kai wa mo mai, ge yen ming biu ra am, im sing wa shut tum lo nyi nyi be lu dang e. Pi tu sit ge phung be, khau dung de mia phung be lo so mo, ming biu wi chang mai, ngun dung mia yu nye lu dang be le, shit kyo elo brang le o. Sam mau Namsan kong da wa yam ma, ming ge gum shem tap e, TNLA be big lum e tang, kong da e, hu man wa mai, ming biu wi yo so shut phang yen nye u, asak 18 san a bing shi e, so shang 10 yu e, wa biu 30 yu jan biu biu nye kyo wo se yu ra. Kyu sang e yan mai, wa biu wi yo so shut phang yen nye u, biu biu e ming biu 30 yu jan mai e, mi we wi je myo e kyo le wo se yu ra. Biu biu nye ming biu wi le ho ra ma du le, a kui je sho ha wa wi yam be ma, myen ge gum shem tap e TNLA be, big lum nyi zong e yan mai, ho ra ma du, wi ke nye kyo, wa biu wi ta yeng le. Myen ge gum shem tap e TNLA be, December lo san mai, Sam mau Namsan, Nam du, kong da wa yam be ma, big lum nyi zong e ma, myen ge gum shem tap be, lai dang e, tim big gun e to ago, lang nak mo be le, big gun e yan mai, wa biu wi nye wa shut, lang nak mo shi lo kyo mo, wa biu wi ge phang yen wun nye kyo, wo se yu ra. Kut kai wa mo mai, KBC, ge yen de bang khau mai, ge yen im lum 15 im ko ge, lai lo be November 25 nyi le, im sing im wa, Kong ling wa shut, tum lo nyi hi nyi be kyo, ge yen ming biu re yu tai mai, wo se yu ra. Wa shut tum lo nyi be ngu ka lang, im mi, wi be, a sik mai, tum lo sai nyi chai yen mai, wi ke kyo, ge ai myo nyi shi e kyo, Kut kai KBC ge yen te bang mai, ming biu re yu ta yeng le. Ge yen ming biu wi ki, im wa shut lo nyi ra ma du, ge wi ke nyi shi yeng ka lang, myen ge gum shem tap be mai, 2022 zan a tum shi le, ge yen wi ban sho, im sing wa shut tum lo nyi chai kyo, a num ta yeng mo, myen ge gum shem tap mai le, tu bang phung bang le, tu bang ra a kang pat to yen mai, jun lai kyap tum mai, tu bang se a wo biu e kyo le, ta yeng le. Ge yen te bang khau mai, im lum ra am, wa shut tum lo nyi be ngu de su, ra am gi, sa shang wi jong a ta shi yen mai, a wo lo nyi shi kyo le, ta yeng le. Kut kai wa ma, lai lo be 2012 zan le, myen ge gum shem tap e, lang nak chung ram lan phung be ngu de, KIA, TNLA, MNDAA be, big lum e yan mai, Kut kai a wi yam be mai, ming biu 4664 yu ge, a kui je sho Kut kai wa mo khau ma, ge phang yen nyi shi kyo le, wo se yu ra. Mong mi sini ma Mu ze wa ma, khau so khau shu, mya zo mya shu mangkang, biu sat mangkang e, mo do biu e mangkang be, a num dut nyi kyo, wa biu wi mai, wo se yu ra. Lai lo be 2021 zan, myen ge gum shem tap be, ming dan nyi wa a ka ya sing yu biam bi e tang mai, Mu ze wa mo khau, a kui le su, khau zo khau shu mangkang e, menu dan e ze e, biu le, chup shui lo biu mo, ngun gu shi giang nye to ago, pi tu sit ge phung be ngun to sup ta bang be le myo myo phong to e kyo e, ya phen ya ung zo ung shu e biu le je myo jat nyi zo ngun e kyo wo se yu ra. A kui u Mu ze wa ma pi tu sit ge phung be ge mo do biu mu e da ye kun, ngun tung yu mu tum ho bi e ngu ka lang, khau dung le jep to e kyo a jo e yan mai, yang mo e lo to nye ma sa tut nye kyo, Mu ze wa biu re yu ta ye ngun le. Mu ze wa mo khau lang nak chung ge phung be myo e to ago, myen ge gum shem tap khau mai, pi tu sit phung, 10 jan nye ma, pa chi jong e, ngun chi be, biu myo e kai ung chu wo be, ngon gun jang be, Mu ze wang to ban shok be ma, pi tu sit ge phung be, ngi wi yu yo kyo, yu bi ngo ka lang, khau dung te mya be le, chup mu, a kyak yu e kyo, a jo e le, wa biu wi dai mai, wo se yu ra. Chi ta be un ba mi so wi ban shok bang, no pyo na kya me wo lut lui, ngui ngon wang zan nyi gu shang ga o.